بسم الله الرحمن الرحيم. އެންމެހާ ޙަމްދާ ސަނާ ޙައްޤުވެގެން ވަނީ ގަދަ ކީރިތިވަންތަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް. ޞަލަވާތާ ސަލާމް ލެއްވުން އެދި ދުޢާ ކުރަނީ މި އުއްމަތުގެ މާތް ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމައަށް. މި ޞަލަވާތާ ސަލާމުގަ އެކަލޭގެފާނުގެ އިތުރު އާލުންނާ މިތުރު ޞަޙާބީން ޝާމިލް ކުރަން. އިންސާފަށް ލޯބި ކުރައްވާ އިންސާފުވެރި ފަނޑިޔާރުން، ވަޑައިގެން ތިއްބެވި އެންމެހާ އިއްޒަތްތެރިން އަދި އަޅުގަނޑެކޭ އެއްފަދަ މި މުބާރާތުގެ ބައިވެރިން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު. އާދެ، ސިރިލަބްރަސް ފިނިފެންމަލަކީ ދިވެހި ރާއްޖޭގެ ކަނޑުފަޅުތަކުން ފެނުނު މަހަކަށް ސައިންސްވެރިން ދީފާވާ ސައިންޓިފިކް ނަން. މި ނަން ނިސްބަތްކޮށްފަ މިވަނީ ރާއްޖޭގެ ގައުމީ މާ ފިނިފެންމަލަށް. މި މަހަކީ ގުދުރަތީ ރީތިކަން ފުރިހަމަކަން ފެންނާނެ މަހެއް. މިފަދަ އެތައް ދިރުމެއް ރާއްޖޭގެ ކަނޑުފަޅުތަކުގަ ވާއިރު، ރާއްޖޭގެ ގޮނޑުދޮށްތަކަކީ ވެސް ހަމަ އަޖާއިބެއް. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑު ބަލާލާނީ ރާއްޖޭގެ ގޮނޑުދޮށްތަކާ ކަނޑުފަޅުގެ ރީތިކަމަށް. އާދެ، ދިވެހި ރާއްޖޭގެ ގުދުރަތީ ރީތިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެންމެ ފުރިހަމަޔަށް ފެންނާނީ ރާއްޖޭގެ އެކި ރަށްރަށުގަ ވާ ދޮންވެލި ތުނޑިތަކަށް ޒިޔާރަތްކޮށްލުމުން. މިފަދަ ކޮންމެ ތުނޑިއަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ފޭބިނަމަވެސް، ފެންނާނީ ބޯ ކިރުފޮދެއް ފަދަ ހުދު ދޮންވެލިގަނޑެއް. މި ދޮންވެލިގަނޑުގަ ހިނގާލުމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިޙްސާސް ކުރެވޭނީ ކަށިވެލީގެ ކަށިކަމާ، ހިމުންވެލީގެ ހިމުންކަން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަށިގަނޑުގަ ބީހޭނީ އެއްވެސް ކިލަނބުކަމެއް، ތަޣައްޔަރުކަމެއް ނެތް ސާފު، ތާޒާ ފިނި ވައިރޯޅިތައް. ދަންނަވަންތޯ، ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނާނީ އިހާމަތިން އިހާ ޖަހާފާވާ ރުއްތަކާ، ތޮޅިއަޅާ ބަރާފާވާ ދޫހިމެރި ވެޔޮތަކާ، މީރު ވަހުން ހަށިފުރާދޭ ދަކަނދާ ގަސްތަކާ، މާގެންފާވާ ރުވާ ގަސްތައް. މި ގުދުރަތީ ރީތި މަންޒަރުތައް މިއަދު ދަނީ ލައްކައިން، މިލިޔަނުން، ބިލިޔަނުން ވެސް އަދަދު ކުރެވެމުން، ހިސާބު ކުރެވެމުން. އެހެންކަމުން، ރާއްޖޭގެ ގޮނޑުދޮށްތަކަކީ އަޖާއިބު ކުރަނިވި ރީތިކަމެއް ލިބިފާވާ ތަންތަން. އާދެ، ރާއްޖޭގެ ގޮނޑުދޮށްތަކުގެ ރީތިކަން އިޙްސާސް ކުރުމަށްޓަކާ މޫދަށް ޖެހިލާއިރު ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަނީ އިތުރު ފުރިހަމަކަމެއް. މި ފުރިހަމަކަން ގެނުވާދެނީ މަޑު ނޫކުލާގެ ފަޅުތަކާ، އެއާ ގުޅިފާވާ ގަދަ ފެހިކުލާގެ ވިލުތަކުން. އެކި ހިސާބުތަކަށް ފެތުރިފާވާ ތިލަތަކުން، އެކި ވަރުވަރުގެ ހާހަލާ ގިރިގިރިތަކުން. މި ތަންތަނުގަ އުޅޭ ދިރުންތަކަކީ ވެސް އިތުރު ރީތިކަމެއް މި ތަންތަނަށް ގެނުވާދޭ ދިރުންތަކެއް. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ތަންތަނުން ވެލަޔާ ކަހަނބުގެ ލަސް ދުވެލީގެ ނެށުންތައް ފެންނާނެ. ކޯމަހުގެ ޖާދުލާ މަޑީގެ ނެށުންތައް މި ތަންތަނުން ތަމްސީލްކޮށްދޭ. މި ރީތިކަން ގުޅިފާވަނީ އެއްވެސް ކިލަނބުކަމެއް ނެތް ސާފުކަމާ، ތަޣައްޔަރުކަމެއް ނެތް ޗާލުކަމާ. އާދެ، ރާއްޖޭގެ ކަނޑުފަޅުތަކުގެ ވާހަކަ ދައްކާއިރު، މުރަކަ ފަރުތަކުގެ ވާހަކަ ވެސް ފާހަގަކޮށްލަންޖެހޭ. ދުނިޔޭގެ ނިސްބަތުން ބަލާލާއިރު، ދުނިޔޭގެ ހަތްވަނައިން އެންމެ ބޮޑު މުރަކަ ފަރު އޮންނަނީ މި ކުޑަކުޑަ ދިވެހި ރާއްޖޭގަ. މެރިން ރިސާޗްގެ ތަފާސް ހިސާބުތަކުން ސާބިތުކޮށްދޭ ގޮތުގަ، މި މުރަކަ ފަރުތަކުގަ 250 ތަފާތު ވައްތަރެއްގެ މުރަކަ ހިމެނޭ. މި ތަންތަނަކީ އަދި ތަފާތު އެކި އެކި ދިރުންތަކަށް ހިޔާވަހިކަން ފޯރުކޮށްދޭ ގޯތިތައް. އެންދެރި ގަސްތަކާ ޖެލީތައް ހެދިފާވާ ބަގީޗާތައް. އެހެންކަމުން، މުރަކަ ފަރުތަކުގެ މި ބަގީޗާތަކަކީ ވެސް ރާއްޖޭގެ ކަނޑުފަޅުތަކުގެ ރީތިކަން ދައްކުވާދޭ ތަންތަން. އާދެ، ދެން ބަލާލަމާތޯ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކަނޑުފަޅުތަކުގެ އެކި ކަންކޮޅަށް ދަތުރުކުރަމުންދާ މަސްމަހާ މެއްސާ އެކި އެކި ދިރުންތަކަށް. މީގެން ކޮންމެ ދިރުމަކީ ވެސް ތަފާތު ގޮތަކުން، ތަފާތު ކުލަޔަކުން، ތަފާތު ސިފަޔަކުން ކަނޑުފަޅުތަކަށް ޒީނަތްތެރިކަން ގެނުވާދޭ ދިރުމެއް. ބައެއް ފަހަރު ބޮޑެތި އައިންތަކުގެ ގޮތުގަ ކަޅުބިލަ މަހާ ކަންނެލި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނައިރު، އަނެއްބައި ފަހަރު ރާޅެއްހެން ހޮޅިލަމުން އަންނަ ބޮޑެތި ޖަމާއަތްތަކުގެ ގޮތުގަ ރެއްސާ، ބޯއްޖާ، ނިލަމެހި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނޭ. މިފަދަ ކުދި ކުދި މަސްމަހުގެ ތެރެއަށް ކުއްލިއަކަށް ވަދެގަންނަ މިޔަރާ، ފެހުރިއްސާ، މުޑިހަންޖާ، ފަނިހަންޖަކީ ވެސް މި ކަނޑުފަޅުތަކަށް އިތުރު ރީތިކަމެއް ގެނުވާދޭ ދިރުންތަކެއް. އެހެންކަމުން މި ދިރުންތަކުން ވެސް ރާއްޖޭގެ ކަނޑުފަޅުތަކުގެ ރީތިކަން އިންތިހާޔަށް ގެންގޮސްދޭ. އާދެ، އެއްވެސް ޝައްކެއް ނެތް. ރާއްޖޭގެ ގޮނޑުދޮށްތަކާ ކަނޑުފަޅުތަކަކީ ގުދުރަތީ ރީތިކަމުގެ ލާމަސީލު ނަމޫނާތައް. މިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކަށަވަރުވަނީ ރާއްޖޭގެ ދޮންވެލި ތުނޑިތަކުގެ ހިތްގައިމުކަމުން، ކަނޑުފަޅުތަކުގެ ފުރިހަމަކަމުން، މުރަކަ ފަރުތަކުގެ ރީތިކަމުންނާ އެ ތަންތާގަ ދިރިއުޅޭ އެކި އެކި ދިރުންތަކުން. އެހެންކަމުން ނިންމާލަމުން ވެސް އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ މި ރީތިކަން ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކާ ކުރެވޭ މަސައްކަތުގަ އަބަދު ބަރަކާތް އިތުރު ލައްވާށިއޭ. ކުރިއަށް ދެވޭހެން ފަހިކަމާ ތައުފީގުމާ ދެއްވާށިއޭ. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު.